Folofola moʻui, meʻakai ia ʻe he laumālie, ʻe he folofola moʻui. Meʻa ke maʻu ʻa e loto, fakatupu ʻa e poto, ʻe fakaofo ʻe hoku vovo, ko e folofola moʻui. ʻE fakaofo ʻe hoku vovo, ko e folofola moʻui. Kuo ʻoatu ʻe he ngaahi kakai ʻa e folofola moʻui. Lau ai ki monu ha fuʻu tokolahi ʻa e folofola moʻui. Fai ʻa e fusi fonua, hiki kakai ki ʻolunga, ʻe fakaofo ʻe hoku vovo, ko e folofola moʻui. ʻE fakaofo ʻe hoku vovo, ko e folofola moʻui. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi he ʻaho ni pea mo hono fakakoloa, hono ngaahi ʻaho ʻa e fitu ʻi māhina, ʻi he fononga ʻo e taʻu ko eni. Mau fakafetaʻi pē Sīsū, mālō e maʻu e faingamālie moʻui ke mau toe ako ai pē mei hoʻo folofola, mau ʻunuʻunu mai pē mo siʻemau ngaahi ngeʻesi ipu maha ni, ʻe tuku ke fakainu kimautolu pē mei he vai ola, pea tā mai e matavai mei loto ʻitāniti, fakafou mai ʻi hoʻo Tohi Tapu pea mo hoʻo folofola, fai ai homau fakahinohino, makalohi ai homau ngaahi laumālie, akonekina ai kimautolu kau malanga, talaki ʻa e folofola ko eni, ʻo fongi ʻaki hangē ko e lea, ko e lea ki ai ʻa e palōfita ko Sākalaia, ke mau loto lahi, pea mau fai vēkeveke, ke fakahā ʻa e fakaʻilo ʻa e langilangi ʻa e ʻOtua ki he fonua, ki he fonua, ki he kaungā pilikimi, pea mo e māmani ko eni, ʻio ke mau ʻinasi he puleʻanga ʻo e ʻOtua ke mau afe pē mei he kovi, tauhi ʻa e tui totonu, tui ki he ʻAfiona, ʻi he ʻaho pē ki ʻapi mo e toetuʻu, mau maʻu ai e moʻui taʻengata, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu pē ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu pē he fakatapu toutou ʻaofaki atu pē mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike, ʻa e platform fakaʻevangeliō, ako malanga, ako Tohi Tapu, ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, tā pē ʻa e faingamālie ko eni ke hoko atu ai pē. Hoko atu ai pē hangē ko e lotu ʻoku tau kamata ʻetau fakaʻaongaʻi hotau taimi, ʻa e faingamālie ʻo e moʻui ʻoku tau maʻu ai he māmani ko eni kaungā Kalisitiane, ngaahi siasi fakakalisitiane kotoa pē, kau Uēsiliana, ke tau kau fakataha ʻi hono akonekina ʻa kitautolu ʻetau moʻui ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, pea tuku ke folofola mai ʻa e folofola ki hotau ngaahi laumālie, ke fakalotolahi ʻa kitautolu, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku tau fononga ni, mei taimi ke tau aʻusia ʻitāniti, tau tui kotoa ʻoku tau fononga ki ai. Lēsoni ʻoku ʻomi ʻe he ʻEiki, fai mei ai ʻetau vahevahe mo ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, pea mo ʻetau, ʻikai ke ngata ai, ko ʻetau kinikini pe huluhulu maʻa kitautolu te tau fai hono malangaʻi ʻa e ngaahi folofola ko eni, toʻo ia pē mei heʻetau fononga mai pē eni, meimei talu eni ʻetau fononga mai he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Luke. Tau aʻu mai eni ki he Luke vahe 12, pea ko e veesi 49 ki he veesi 56. Luke vahe 12, veesi 49 ki he 56, pea tau hanga pē ʻo title, pea tau fakahingoa pē ʻetau kiʻi theme ʻo ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, talanoa eni, ko e misiona ʻa Sīsū ki māmani, ʻikai ke ngata ai, ʻoku ne hanga ʻo fakaʻilonga, pe ko e ngaahi fakaʻilonga ke tau ʻilo ai ʻa e ofi ʻa e ngataʻanga, talanoa e ofi ʻa e ngataʻanga ki he taimi, talanoa ki ai, pea palōfisai ki ai e Tohi Tapu, ʻa e ʻaho ia ʻe toe foki mai ai ko Sīsū Kalaisi ʻo fakamaau ʻa e māmani ko eni, fakamaau ʻa e mate pea mo e moʻui. ʻAho ia ko ia ʻa e kakai te nau ō ki he puleʻanga ʻo hēvani, ko e tafaʻaki toʻomataʻu ia ʻa ʻetau ʻamanaki kotoa ki he ʻuhinga ia ʻetau tūtui atu, mo ʻetau ako folofola, ʻetau nofo ki he ʻEiki, ke tau aʻu ki he ʻaho ko ia, tau maʻu hotau kalauni he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke tau loto kitautolu ke ʻalu ha taha ki he feituʻu ko heli, tuku pē kia Sētane ke ʻalu pē ki heli, he ko hono taau pē ia. Ka ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni, Luke 12, veesi 49 ki he 56. Fakatokangaʻi ange tau kapau te tau foki ki muʻa ki Luke 12, fononga mai ngaahi talanoa, ke trace pea tafe lelei hifo e ngaahi talanoa. Te tau fakatokangaʻi pē tautolu ʻa e tūkunga ʻo e hū ʻa e kiʻi foʻi talanoa ko eni, veesi 49 ki he veesi 52 ʻo e vahe 12, ʻi he foʻi context ko eni ʻo e vahe 12. Ka tau fononga mai mei he vahe 11 ʻo aʻu mai ki he vahe 12, ko e talanoa fakamalanga ki hano puipuituʻa. Tafe mai talanoa, fakatokangaʻi he veesi, ngaahi veesi ki muʻa, talanoa e fakatupu koloa ʻa e tangataʻeiki ko eni naʻe fehuʻi atu ke talaange ki hoku tokoua ke vahevahe mai e koloa, talaange ʻe Sīsū, fai e talanoa fakatātā. ʻUmaʻā ke tau tānaki koloa ʻi māmani, fakatupu koloa ʻi langi. Ko e koloa ʻoku ke ofi ki ai ʻa e ane mo e ʻumea, ʻoku ke ofi ki ai e kau kaihaʻa, ka ko e koloa ia tuputupuʻa. Ko e koloa matelie ʻi māmani ko eni, ʻikai ke ngata, ko e ʻaho pē hoʻo mate, hūfanga he fakatapu, ko e ui ia ho laumālie, ko e tukuange hoʻo koloa ʻi māmani. Pea ko e ʻaonga ia. Hoko mai pē talanoa veesi 32 ki he veesi 34, talanoa ia e koloa fakalangi. Koloa ko ia ia, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koloa tuputupuʻa ia ko ia. Sīsū ʻeku mataʻikoloa, ko koe pē Sīsū ʻeku mataʻikoloa. Hoko mai leva ki he veesi 35 ki he veesi 48, talanoa ia ki he teuteu e fakamaau, fakamaau ʻoku tuʻunuku mai. ʻA ia ʻoku talanoa ai ki he tamaioʻeiki faitō, tamaioʻeiki naʻa ne, ko ʻene ngāue naʻe fai ko ʻene nofo pē ʻo teuteu pē telia e ʻaho e foki mai ʻa e ʻEiki Taʻane mei hili ʻa e kātoanga kuo ne fakaava atu ʻa e matapā. Pea ko e ʻīmisi ia, ko e talanoa ia heliaki ʻo e teuteu ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua. So, ne ʻosi pē ko ia veesi 35 ki he 48, hoko atu leva ai ʻa e veesi 49 mo e veesi 50, meimei ke tafe lelei pē ʻeta fokotuʻu koloa ʻi langi. ʻOua te tau mahuʻingaʻia he koloa māmani. Koloa ʻo langi ko e koloa ia ʻoku taʻengata. Ko e hā e koloa ko ia? Obviously ko Sīsū Kalaisi ia. Ko e Tohi Tapu ko e folofola ia. Ko e koloa ia te tau kumuni he ʻaho ni, ko e heletā fakatoumata ia. Ko ia te ne hanga mai ʻo ʻioʻi kita. Ko ia te ne fakahinohino kitautolu ki he hala. Ko ia ʻoku ne taki, tofa hala, ko ia e ama takiloa, ʻoku ne huluhulu hotau vaʻe ʻi hala, ke tau fou atu he mate ʻo aʻu ki tuʻa faʻitoka. Ko e folofola, ko Sīsū Kalaisi ia. Ne? Pea tau fakatokangaʻi leva, tau aʻu mai leva ki he veesi 49, 50, foki mai leva talanoa Sīsū, ʻi he talanoa Sīsū kiate ia, mo ʻene misiona. Mo e ʻuhinga ʻoku ne māmani. ʻOsi, tau ʻosi mahino ko e toki ne haʻu ki māmani ke tau maʻu e moʻui lahi ʻaupito. Ka ko e kau eni hangē ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo toe fekele, ʻo toe ʻauʻau iiki hake ʻa e ʻuhinga ke mahuʻinga mālie kia kitautolu ʻa e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ki māmani. ʻIkai ke ngata ai, hanga hiki veesi 49 ko ē ki he 56, ʻo toe fakamahino kia kitautolu ʻa e lotu moʻoni ʻoku tau fai. Hangē ko e fakatokanga ki ai ʻa Paula ʻia 2 Tīmote vahe 19 ki he kau, ʻia 2 Kolinitō ʻisa. Fakatokanga ʻiate kinautolu, fakapapauʻi ʻoku mou lotu, mahino pē ʻoku mou tauhi lelei e lotu, kae fakapapauʻi ʻoku fai moʻoni. Fai moʻoni ʻa e lotu ki he ʻOtua. Tatau pē mo eni. Toe fakatokangaʻi kitautolu ʻi he veesi ʻo e talanoa ʻo e ʻaho ni, ʻi he folofola ʻa Sīsū ki heʻene ʻuhinga ki māmani, ke toe ofongi kitautolu, kaungā Kalisitiane. Pe ko e tui totonu eni ʻoku tau fai. Pe ko e finangalo eni ʻo e ʻOtua ʻoku tau fou ai. Naʻa ʻoku tau fai pē ha hia ʻomi mala ʻo fai fakatau. Naʻa ʻoku ʻikai ke tau sivisiviʻi ʻetau ngāue. Naʻa ʻoku tau fai pē tautolu ʻi heʻetau fononga, tā ko e koto fakahouhau pē ia ki he ʻafio mai ʻa e ʻOtua. Tau toe vakai ange ki he misiona mai ʻa e ʻOtua mo e ʻuhinga ʻene māmani, apply ki ai ʻetau moʻui. ʻIkai ke ngata ki ai, fakaʻosi ʻetau talanoa ʻo e ʻaho ni mei he ngaahi veesi kimui aʻu ki he veesi 56. Talanoa ki he ngaahi fakaʻilonga ʻo e ngataʻanga. Ki he ngaahi fakaʻilonga ʻo e ʻaho, ka hoko mai e ngaahi meʻa ko eni, tau mamata ki ai, matamata kia kitautolu ʻoku ofi ʻa e ʻaho ʻe hāʻele mai ai ki he fakamaau ʻa māmani. Kae kehe, hoko atu ʻetau fononga. Luke vahe 12 veesi 49 ki he 56, tau lau pē ʻa e ngaahi veesi, tau taha hangē pē ʻoku tau anga maheni. Ko e kiʻi folofola, ʻoku ou tui ke fakamahino kia kitautolu. Hangē ʻoku ʻikai ke tau fuʻu alāanga, mo hangē ʻoku kiʻi fihituʻu nai ʻetau anga ʻetau fakakaukau ki he anga siʻi kau malanga ʻe niʻihi. Ka naʻa tau fou mai pē ki he potu folofola, hangē eni ha kiʻi makatūkiaʻanga ʻetau lau folofola, ʻetau, hangē ʻoku ʻikai ke fuʻu maheni mo kitautolu ʻa e talanoa ʻa e folofola, hangē ʻoku huʻu e folofola, hangē ʻoku kiʻi fakaʻilonga fehuʻi. ʻO tatau ai pē kau fakatotolo Tohi Tapu, kapau te tau aʻu atu ʻetau ngaahi lautohi ki he ngaahi commentary, ki he ngaahi, ʻoku nau kei fetuhu fefihiʻaki, debate pē ʻi māmani. Pea mahino pē hala ange ia ʻa e kakai, nau fou pē ʻenau tohi fakaʻuhinga fakaetangata. Pea mahuʻinga pē kakai, nau fou he fakaʻuhinga, ko ʻetau tui. Hanga he Laumālie Māʻoniʻoni, hangē ko e lea ʻa e punake, tau fāfā pē he pō lahi. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne hanga ʻo fakamaama kiate kitautolu ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ke tau aʻu ʻilo ʻa e moʻoni ʻa e folofola. Ke pehē ʻetau fou mai he kiʻi veesi siʻisiʻi, ka hangē ʻoku matangataʻa. He ʻoku hangē ʻoku tuʻu fehangahangai mo e meʻa ʻoku tau alāanga mo ia, pea mei he fakamatala ʻa e Tohi Tapu. Kae ke tau fononga pē. Luke 12 veesi 49 ki he 56, te u lau e veesi 49 ki he 51. ʻE, fānau, ʻasi pē eni ia, hiki tohi tatau pē eni ʻa e talanoa ko eni ʻia Mātiu vahe 10, pea ko e veesi 34 ki he 36. Pehē hono fakalea, folofola ʻa Sīsū: Kuo u haʻu ke laku ha afi ki māmani. Pea ko e hā hoku loto, taumaiā kuo tutu. Veesi 50. Ka ʻoku ʻi ai haku papitaiso ke u papitaiso ai. Pea ko hono ʻikai ʻoku ou kukuta tuʻu kae ʻoua ke lava. Veesi 51. ʻOku mou mahalo koā kuo u ʻi heni ke tuku ha melino ki māmani? Tala atu ʻoku ʻikai, ka ko e mavahevahe. Hangē ko e fakatalanoa ki ai. Hangē tau lau ki he foʻi veesi 49, veesi ki he veesi 51, vahe 12 Luke. Hangē tau ongoʻi ʻoku ʻikai ke hoa mālie mo e Sīsū ko eni ʻoku tau ʻamanaki ki ai. Lau ʻe kitautolu ko Sīsū ko eni, ko ia ko e Pilinisi ʻo Melino, ʻaho naʻe ʻaloʻi ai. Pilinisi ʻo Melino. Ko ia naʻa ne hoko mai ke ʻomai ʻa e melino ki māmani. ʻE? Ko eni ʻoku tala mai ia, ko ʻene hoko mai ki māmani ʻo laku ha afi. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ʻi ai e papitaiso ia, ʻoku papitaisoʻanga ai ʻa Sīsū, pea ʻoku ne kukuta tuʻu ke lava. Ko e veesi 51 ʻoku hangē ʻoku tuʻu fakafehangahangai mo ʻetau tui, ʻoku pehē, ʻoku mou mahalo koā ʻoku ou ʻi heni ke tuku ha melino ki māmani? Tala atu ʻoku ʻikai, ka ko ha mavahevahe. ʻOku ʻikai ko e melino, ka ko ha mavahevahe. Hangē ko e fakatalanoa ʻanenai, tau fanongo lelei, tau tala tuku ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hanga ʻo fakaʻuhinga, ke ne hanga ʻo fakamaama kitautolu ʻa e moʻoni mo e momona ʻa e folofola. ʻEne kiʻi veesi siʻisiʻi, ka ko e loloto atu hono fakamahino pea toe ofongi ʻe Sīsū kiate koe ʻoku ke meʻa mai, kaungā Kalisitiane, kiate au, kau malanga, ʻa e ʻuhinga, ko fē Sīsū ʻoku tau tauhi ki ai? Ko e ngaahi fehuʻi ia. Ko fē lotu ʻoku tau tauhi ki ai? Ko fē moʻoni ʻa e Tohi Tapu ʻoku tau tauhi ki ai? Naʻa ʻoku tau fai atu pē kitautolu ʻi he ʻuhinga ko ē. Tā ko ē ko e ʻuhinga ia hē. Ko e meʻa mahuʻinga ke fakatokanga meʻa, pea ofongi maʻu pē kitautolu, kaungā Kalisitiane. ʻOua te tau nofonoa, ʻoua te tau mohemohe, pehē pē ko e meʻa totonu pē, ta koloa pē ke tau fai ha lelei, ʻikai. Ofongi fakaʻaho maʻu pē kitautolu, ke fakapapau ko e tui ʻoku tau fai, ʻoku taungatonu ki he finangalo ʻa e ʻOtua. Sai, te tau talanoa veesi 49, ko e afi. Ko e haʻu ke laku ha afi, meʻa ʻuhinga mālie pē. Tau ʻilo pē mei he Tohi Tapu, mei he talanoa ʻa e afi, ʻuhinga ko e heliaki ia talanoa hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, haʻu ko e afi, fakamaʻa. Talanoa pē afi, pea lava pē ʻo symbolize he afi, ko e ʻuhinga ia, ki he talanoa heletā, ʻo e fakatoumata, ʻo e folofola, words of God, ʻoku hoko mai ki māmani. ʻIkai ke ngata ki ai, ka ko e talanoa, ʻio, te tau lava pē ʻo apply, ke laku ha afi. Ko e afi ko eni ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki ko eni ki māmani, ʻio, ʻoku ʻi hono Laumālie, spiritual of God in Jesus. ʻI he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, ʻoku ne laku e afi ko ia ki māmani, ke fakamahino ʻe he tokotaha kotoa pē ʻa e tūkunga ʻo e moʻui ʻoku ʻi ai. Pea ke fakatonutonu, mo fakaʻilo e hala, mo e Laumālie ʻo e fakaʻilo, spirit of knowing us, in the midst of God. Spirit ʻoku ne hanga ʻo fakahinohino, ko fē koe ʻi he ʻafio ʻa e ʻOtua, ko fē koe ʻi he ngaahi fofonga mai ʻa e ʻOtua. ʻOku ke moʻui ʻia Sīsū, ʻoku ke nofo ki he ʻEiki, ʻoku ke tafaʻaki toʻomataʻu ʻo fai e finangalo ʻo e ʻOtua, pe ʻoku ke nofo koe he tafaʻaki ʻa Sētane. Ko e ongo meʻa ia. ʻOku ke mālieʻia ʻi māmani, pe ʻoku ke mālieʻia ange he koloa ʻo langi. Fatongia hangē ko e fononga mai ngaahi veesi mei muʻa. Nofo pē fakakaukau, fokotuʻu koloa pē ki langi. He, ki he ngaahi veesi mei muʻa he vahe 12. Fokotuʻu koloa ki langi. Meʻa kotoa pē fekauʻaki pē mo langi. Talamai ʻe Sīsū ka mou ka kole, kole meʻa lalahi pē. Kole ʻa langi. Kole puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e sio ke foufou mai pē ko ia ia. ʻO hoko mai ko ʻeku laku ha afi ki māmani. Ke ke ʻiloʻi, kaungā Kalisitiane, pea u ʻilo, ko fē hoku tuʻuʻanga ʻi māmani. ʻOku ou kau mo Sīsū, pe ʻoku ou kau au mo e tēvolo. Ko e fehuʻi fakafoʻituitui. Pea ko e ʻuhinga ko e laku e afi ki māmani. Ko e ʻuhinga ko e afi ko e spiritual ko ia. Laumālie ko ia. Ke ke ʻiloʻi pea ʻoku ofongi ʻeku moʻui. I am with Jesus or I am with the evil spirit. Pe ʻoku ou lata au ʻi māmani. ʻOku ou taʻelata nai māmani kae tangi hoku laumālie ki langi. Pe ʻoku ou nofo pē au ʻo mālieʻia pē ʻi māmani. Sio ki he ngaahi meʻa ke mahino ʻetau tūkunga. ʻO tatau ai pē tamai, pea mo e faʻē, fānau. Hangē ʻoku haʻu e afi ko eni ʻoku ne hanga ʻo vaetuʻua. Hangē ʻoku ne hanga ʻo ofongi fakafoʻituitui. Toe hanga he afi ko eni ʻo fakamahino mai kia kitautolu. Tā ko ʻetau fononga ʻi māmani ko eni, heʻikai te u ʻalu au ki langi. Ko e ʻuhinga ko e māʻoniʻoni ʻeku tamai mo e lotu ʻeku faʻē. Heʻikai te u ʻalu au ki langi, ko e ʻuhinga ko e lotu mo siʻi tō kakava hoku uaifi he lotu. ʻE fakamaauʻi pē kitautolu tāutaha ʻo fakatatau ki heʻetau ngāue. Ko e ʻalu ki langi, ʻe fakamaauʻi pē koe pea mo au. ʻA ia ko e ʻuhinga ia haʻu e afi ko eni ʻo lilingi ki māmani, ke tau takitaha tuʻu hake ʻo ʻilo, ʻoku ou tali ʻa Sīsū, ʻoku ou nofo ki he ʻEiki, pe ʻoku ou nofo au ʻi he tafaʻaki ʻa Sētane mo e tēvolo. ʻOku ofongi ki ai e moʻui. Ko e afi ʻoku haʻu ʻa Sīsū, ko e misiona ia ke lilingi māmani. Sai, ʻuluaki ia, ko e afi ia, ua, veesi 50, talanoa ki he papitaiso. Haʻu mai foki he papitaiso, ko eni naʻe kole foki he ongo tautehina ko eni ʻe Sēmisi, pea mo Sione ʻa e anga nima toʻomataʻu ʻo Sīsū, talanoa ia Maʻake vahe 10 pea ko e veesi tolu, maʻu faingamālie ʻo lau. Maʻake vahe 10 veesi 38. Talaange ʻe Sīsū ki he, ʻoku mou ʻilo koā e meʻa ʻoku mou kole, Sēmisi mo Sione. ʻOku mou ʻilo koā ʻa e meʻa ʻoku mou kole ʻa e toʻomataʻu. Te mou lava nai ʻo inu he ipu ʻoku ou inu ai. Te mou lava nai ʻo papitaiso he papitaisoʻanga ʻoku ou papitaiso. Ko e papitaiso ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū he ʻaho ni. Ko e papitaiso ko ia ʻuhinga ia, ki he taimi ʻe lilingi ai ʻe Sīsū kae hono toto hūfanga he fakatapu. Pea mo e misiona ko eni, mo e hala fononga, ngaahi faingataʻa ʻo e moʻui. Talanoa naʻe palōfisai ki ai e kau palōfita, ʻe tuku hono tuʻa ki he kau tā, tuku hono kava ki he kau fusi kava, te nau ʻanuhia, te nau hā e ngaahi taukaeʻi. Ko e papitaisoʻanga ia ʻo e mamahi. Ko e ʻuhinga, ko ʻene haʻi ʻe Sīsū, ko ʻene ʻai e fuʻu teunga angahala ʻa e tangata, neongo naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane angahala ʻaʻana. Talanoa ia ʻa Sīsū, ko e papitaiso ia veesi 50 ʻo e ʻaho ni vahe ʻo e Luke 12. ʻOku ou kukuta tuʻu kae ʻoua ke lava. Ongoʻi he tauhaʻa e faingataʻa ko ia ʻa Sīsū, talamai naʻe tulu tātātaʻa ʻa hono fofonga ʻi he ngoue Ketisemani. He tauhaʻa e faingataʻa ʻo e ipu mala, ka talamai heʻikai pē te ne pasi, kuo pau pē ke ne inu ʻa e ipu mala ko ē. Ko e papitaiso ia, anga ia ʻo Sīsū, naʻa ne talaange ia Maʻake vahe 10 veesi tolu, ki he ongo tautehina, te mou lava nai ia. Mahalo pē te mou lava. Ka ko e hala fononga ʻa e Tamai ia, pole ki ai ko e pole pē tokotaha ʻoku lahi, tokotaha, ko e tokotaha helo ko ia, mo e lahi ko ia, tokotaha ʻoku sevāniti. Maʻake 10 ia, veesi 38. ʻO hangē pē ia, ko e fai ʻe Sīsū Kalaisi, ē? Kae kehe ko e papitaiso ia, teuteu ia ʻa Sīsū, ke ne fua e mamahi ʻo e mā, mo hono ngaahi nānunga kotoa pē. Veesi 50, sai. Veesi 51. ʻOku mou mahalo ko au ʻoku ou ʻi heni ke tuku ha melino ki māmani. Tala atu ʻoku ʻikai, ka ko e mavahevahe. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino mai e meʻa ʻoku ui ko e melino. Pea mo e meʻa ko e mavahevahe. ʻA e melino ko eni ʻoku hoko mai mo Sīsū. ʻOku ʻikai ko e melino ko ē ʻoku tau nofo atu ʻo fakakaukau ki ai. Ko e talanoa ʻa e ako ʻa Sīsū kia kitautolu he lotu ʻa e ʻEiki. Ke hoko mai hoʻo pule. ʻA ia ko e ke hoko mai hoʻo pule, ko kitautolu ke fakaongo. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau nofo control, ē? Tau nofo tautolu ʻo fokotuʻutuʻu atu e meʻa ʻoku tau loto ki ai ke fai mai ʻe Sīsū e meʻa ko ia. ʻIkai. Tuku ke fai pē, ke hoko mai ʻene pule, ke fai mai hono finangalo, ko kitautolu ʻoku tau tali e finangalo ʻa e ʻEiki. Tatau pē ko eni, taimi ʻe niʻihi ʻoku tau nofo tautolu ʻo fakaʻuhinga e melino, ko e meʻa ʻoku tau hē ai. Ko e meʻa ʻoku tau ongoʻi ʻoku ʻikai ke tau ala anga ʻa e potu folofola ko eni, he tau pehē lau ne, ko e talamai ko ena ke hoko mai mo e melino ki māmani. Ka ko ena talamai naʻa ke haʻu ko e hangē ʻoku contradict, ʻikai. Fakahinohino mai ʻe Sīsū, ko e melino eni ʻoku ʻalu atu mo ia ki māmani. Ko e anga e melino ʻoku ʻalu atu mo ia ki māmani, ke mavahevahe. ʻOku ʻikai ko e melino ko ē ke haʻu ki māmani, hangē ko e faʻahinga melino ko ē ʻoku tau nofo ngaahi ʻaho. For example, ʻalu ʻetau ngaahi tui, ʻoku ʻi ai e ngaahi lotu kehekehe. Ē? Ngaahi tui kehekehe, tui fakamāmonga, tui fakauēsiliana, tui fakakalisitiane, ʻa e tui fakamosilemi, ʻa e tui, ngaahi tui kotoa. Pea ko e melino ʻoku feinga ʻe Sētane mo māmani pehē ni, ʻio, fai pē kimoutolu ena, mou fai pē moutolu homou kiʻi tui eni. Ko e malanga ʻoku mou ʻai, ʻoku fai ʻe kitautolu, kau faifekau, ē, kāinga Kalisitiane. Tau feinga tokua ke ʻai e meʻa ko ē, ko e lea fakapā harmonize. Ke fai pē ʻe au eni, ē? Fai pē homou tui koloa pē ke tau melino. Ko e melino ʻoku talamai ʻe Sīsū, ʻikai ko e melino ʻoku haʻu mo Sīsū. Ke haʻu pē ʻa Sīsū ʻo pehē, ʻio, mou angahala pē hena, kovi pē hena, ʻio ka mau nofo atu pē heni, ē? Talamai ko e faʻunga e fuʻu siasi, kuo ʻosi ʻi ai e ngaahi kovi mo e hū e faingataʻa mo e ngaahi meʻa kovi ke hūfanga he fakatapu ki he loto fale, ʻikai sai pē te mau nofonofo pē heni, te mau fakatomala pē mau tuku pē kovi ia ke fai pē he kau taki, tuku pē ia ki he ka mau haohaoa. Ē? Ko e hā pē ke mau melino. Ko e melino ko ē ʻoku tau nofo ʻo tau fakaʻamu ke haʻu mo e ʻEiki. Ko e ʻuhinga ko Sētane ia. Ka ko e melino ʻoku haʻu mo e ʻEiki ia ʻikai ke tau mavahevahe. Pea ko e mavahevahe ko e divisions. Pea ko e mavahevahe ko ē ʻoku ʻuhinga ke tau mapakipaki. Ke tau nofo ko ē ke foki tautolu mo e ngaahi mindset mavahevahe, hangē ha meʻa ʻoku kovi, hūfanga he fakatapu ko ē ʻoku tau sio heni mapakipaki ʻa e siasi, mapaki, mavahe atu ē, mapakipaki e fāmili, pea ko e hangē ko e mavahevahe ʻoku talamai ʻe Sīsū ia heni ia. Ke ʻomai e afi, pea ko e heletā, word of God. Heletā fakatoumata ko ia, ke ne hanga ʻo vahevahe, ke fakamahino kia kitautolu, ʻoku ke kau pē mo e ʻEiki. Hangē ko e fakatalanoa ʻanenai ki he laku ē. ʻOku ke kau mo Sētane. ʻOku ke fakatupu koloa ki langi, pe ʻoku ke fakatupu koloa ki māmani ʻosi mo e nunu vete ko eni. Fē kau hala ʻoku ke kau, ke toʻomataʻu, pe ʻoku ke toʻohema. ʻOku ke hēvani, pe ʻoku ke heli. Ke Sīsū, pe ʻoku ke Sētane, hangē ko e hiva e fānau. Ko e mavahevahe ia, ʻo fānau, pea ko e meʻa ia ʻoku ui, ko e melino, ʻoku hoko mai mo Sīsū. Ko e hoko mai ʻa Sīsū ia, ke tau maʻu, ke tau siʻaki e māmani ko eni. Ke tau liʻaki e matelie, ʻoua te tau fakatupu koloa ki māmani. Ka tau fakatupu koloa ki langi. Ko e melino ia ʻoku maʻu ai peace. Melino ʻoku maʻu ki ai, ko e tau tauhi hotau vā pē mo e ʻOtua. Melino hotau vā pē mo e ʻOtua. Pea ko e melino ko ē hotau vā ʻOtua, naʻe fai he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ʻene lilingi, ʻene papitaiso ko eni. Ne fai hano taʻataʻa, ke tau mahino, ke tau melino pē mo tau. He naʻe ʻosi pau e tuʻu fakamaau ʻa e ʻOtua ke tuʻunuku kiate kitautolu. Naʻe ʻosi pau e mate ʻatautolu, naʻe ʻosi pau ia ke mate. Ka tālunga mo e hoko mai ʻa Sīsū, foaki hano taʻataʻa, ko e meʻa ia ʻoku ui ko e pilinisi ʻo e melino. Foaki mai hono taʻataʻa, ke ʻilonga ia ʻe tui ki ai, ʻoku ne hanga ʻo ʻufiʻufi ʻene hia, kae hangai ʻa e fofonga mai ʻOtua, kae ʻofa, kae maʻu kelesi, kae lilingi mai e ʻofa ʻa e ʻOtua, melino ʻi he vā ʻo e tangata pea mo hono ʻOtua. Yes, tau hanga leva ʻo apply ʻa e foʻi melino ko ia ke fai he vā ʻo ʻetau ngaahi tauhi lotu, vā hotau, ʻetau feʻofaʻaki, ʻa eni kuo ui kitautolu ki ai he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e melino ko ē, ʻoku ʻikai ke tau ʻoatu ʻe tautolu e melino ko eni ʻa māmani. Fai pē koe ena. ʻAi pē koe hoʻo kiʻi tui hena. Ka u fai pē au eni. Ē? Tui hala pē koe hena, tui hala pē au heni. Neongo ko e tui ē hā, fai pē kae kehe pē ke tau melino. ʻIkai. Ko e melino ko ē naʻe haʻu mo Sīsū ʻe mavaevae, ko e tuku ena. Haʻu kia Sīsū. Tuku e tauhi ʻotua hala. Tuku e angahala. Tuku e fakatōpiko ke lau e folofola. Ko e talanoa pē, ko e fongi ʻaki hoku laumālie. Ē? Mavahe mei ai, matanga mei ai faifekau. Matanga mei ai kau malanga Kalisitiane. Ē? He ʻikai ke ke faifai pē koe ena. Ē? Mo e hala ko ia kau nofo atu au heni. Mo e, ʻikai, tuku ena ka ke haʻu ʻi heni ke tau ō kia Sīsū. Liʻaki e koloa māmani. Liʻaki e matelie māmani. Tau ō kia Sīsū, ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e melino. ʻUhinga ʻo e melino ʻo e ʻaho ni. Ko e melino ia ʻo e mavahevahe. ʻAtā ki māmani hangē ʻoku ne divide ʻa e fāmili, divide e kāinga siasi mo pē. Ka ko e meʻa ia ʻoku ui ko e melino. Ke ʻuhinga kia kitautolu, ke tau tulituli fua ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Tulituli fua ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, mo ʻene māʻoniʻoni ʻaʻana. He ʻoku ʻikai ke finangalo ʻa Sīsū ia ke mate ha taha ʻi heʻene angahala. Sio ki he fatongia, sio ki he ʻuhinga mālie pē. Tā ko e ʻuhinga ia naʻe fakakaukau atu e kau mātuʻa foʻi tuʻu ai e kau Fālesi, kau sikalaipe. Naʻa nau fai ko e fakaʻalinga lelei pē lotu, ē? Haʻu pē koe, koloa pē ke haʻu, ka ke ʻomai pē hoʻo sēniti, ē? Koloa pē ke tō mai e kakai siasi, ka ʻomai ʻenau sēniti. Ko ʻene ʻosi pē ʻomai pē hoʻo sēniti, ē? Pea ke pehē holo, koloa pē ke ke moʻui. Moʻui fēfē? Fiemaʻu ke ne fakatomala. Fiemaʻu ke ne ʻilo ʻa Sīsū. Fiemaʻu ke ne ako, ke afe mei heʻene angahala. Fiemaʻu ke fakapapauʻi ʻene moʻui tohi hono hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko e melino fakafou mai ʻi he Tohi Tapu ko e heletā fakatoumata ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne hanga ʻo vahe tuʻunga ʻa māmani. Tatau ai pē tamai mo e faʻē, fānau. Neongo ʻalu e tamai ia, ʻalu pē ia ʻo tokanga inu, kava pē ia mo fakauouo ʻi māmani, kae siʻi lotu e faʻē mo e fānau, ʻo nau toki langi. Fakamolemole atu kia kita tamai, teu kita ke fakamaau ʻa e ʻOtua. Hūfanga he fakatapu, talanoa, fakamolemole naʻa ku kapa ʻi he ngaahi loto fale, ka ʻoku tau lea atu ʻa e ngaahi folofola ke ʻoho. Ē? Aʻu naʻa aʻu ki he loto fale fāmili, siʻi ʻalu e tamai mo e faʻē, tō kakava he lotu, ka ʻalu pē fānau ia heʻenau founga. Ē? Manatuʻi ko e mavahevahe ia. Pea ko e tamai mo e faʻē te nau ō ʻo ki langi. Ko kitautolu fānau, ʻikai ke tau tali, ke tau muimui, talangofua. Mahino ʻe ō ki heli. Pea naʻa pē mo e nofo e fānau, fononga tuofefine ia he lotu mo nofo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻalu pē kita tuongaʻane ʻo tō halanga. Ko e mavahevahe ia naʻe hoko mai ʻe Sīsū ke ke ʻiloʻi pea u ʻilo. ʻOku ou kau mo Sīsū, pe ʻoku ʻikai. Ko e meʻa ke fakamahino, ko e ʻuhinga ia ʻo e mavahe, divisions, ʻoku hoko mai pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai, tau kiʻi nofo fuoloa ai ko ʻetau fakaʻamu, fakaʻamu pē ʻoku maama atu ke tau, ke malangaʻi, faingofua pē kiʻi veesi ia. Ko ʻete nofo pē kita ki he ʻEiki, te falala ʻete tui, mo ʻete lotu ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamaama mai kiate kitautolu, ʻa e kiʻi konga folofola ʻoku tau pehē hangē ko e ala, ʻikai ke ala anga. Veesi 49 pea mo e veesi, ki he veesi 51. Sai, tau hoko atu he veesi 52 ki he veesi 53. Seuke. Hili eni, toka ange ha taimi, ʻe toka ange ha toko nima ʻi ha ʻapi ʻe taha, te nau mavahevahe. ʻO fetuʻusi ʻa e toko tolu mo e toko ua, ʻa e toko ua mo e toko tolu. ʻA ia ko e meʻa naʻa tau talanoa, ko e mavahevahe ia naʻe hoko mai mo Sīsū, ka ko e reality, tokoni moʻoni, ko e melino ia naʻe hoko mai Sīsū. Ko e melino ko ē naʻe hoko mai mo Sīsū ke tau mavahevahe, ke vete ʻa e tēvolo, mo Sētane mo ʻene ngaahi ʻohi, ka tau mavahe hola ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ko e melino naʻe hoko mai Sīsū ke tau nofo pē tautolu ʻi māmani, ke hoko mai e melino, fai pē ena, kau fai pē au eni, angahala pē koe, kau māʻoniʻoni, koloa pē ke tau melino. ʻIkai. Ko e melino naʻe hoko mai Sīsū, tuku ena, tuku eni, tau ō kia Sīsū. Ko e melino ia ʻoku maʻu ai. Ē? Sio pē ko e ʻilonga ha toko nima, te nau fetuʻusi, ko e fetuʻusi, toko tolu, te nau, ē? Te nau fetuʻusi, motumotu. Ē? Sai, veesi 53. ʻA e motuʻa mo hono foha, mo e foha mo ʻene motuʻa, ʻa e fefine mo ʻene taʻahine, mo e taʻahine mo ʻene faʻē, ʻa e finemotuʻa mo e uaifi ʻo ʻene tama, mo e taʻahine mo e faʻē ʻa hono husepāniti. Sio, ko e meʻa naʻa tau fakatalanoa ko ē ki ai ʻanenai. Ko e hoko mai ʻa Sīsū ia mo e melino ko eni haʻu mo Sīsū, ʻe hoko e ngaahi fetuʻusi ko eni, mo e ngaahi mavahevahe, divisions among ʻi he family, ʻi he kāinga, nuclear family, extended family. Aʻu ki he society, aʻu ki he loto fale siasi. Ko e ngaahi he ʻe hoko ʻa e folofola, ʻa e heletā fakatoumata ʻa Sīsū. Heletā fakatoumata ko e folofola, ke ne fakamahino kiate koe pea mo au, ko fē meʻa ʻoku tau tuʻu ai. ʻOku tau fononga ʻi he hala ʻo e moʻui taʻengata. Tau fononga pea mo Sīsū, tau ō mo Sīsū he ʻaho, pe tau fononga pea mo Sētane mo ʻene ngaahi ʻohi. Ē? Pea ʻe hoko e ngaahi mavahevahe, ʻoku lolotonga hoko pē he ngaahi ʻaho ni ʻoku fakatalanoa ki ai. ʻAlu atu e husepāniti, ʻalu atu e uaifi, ʻalu pē fānau ia, ʻalu, fakafetaʻi. ʻAi e ngaahi fāmili ʻoku nau afo taha, nau vaka taha pē, tuʻu pē husepāniti mo e faʻē, ke efi pē fānau mo e fanga mokopuna. Fakaheka pē nautolu ke nau vaka taha pē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ʻoku ʻi ai e ngaahi kāinga ʻoku nau vaka taha pē he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke hoko ʻa e melino, feinga e tēvolo ke fetuʻusi ai honau fāmili. ʻA e feinga ko ē ʻa e tēvolo ia. Pea ko e ke hoko, ʻa e mahino, ʻa e hoko mai ʻa e folofola ia, ʻoku ne fakamahino kinautolu ʻoku nau afo taha, ʻoku nau fai taha ʻi he ʻEiki ko Sīsū. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ou tui ke meʻa mai mei ʻapi na, ʻoku pehē hoʻo fai, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kapau ke meʻa mai mei ʻapi na, pea ʻoku ou fakaʻutu atu mei heni, ʻoku pehē mavahevahe ko e ngāue, ko e ngāue ʻa e folofola, tau tuʻu hake, fakatahatahaʻi e fāmili. ʻOku ʻi ai kitautolu, tau kau fakataha, tau fononga fakataha, tau vaka taha. ʻAisi. ʻOua ʻe hoko ʻa Sētane mo e melino ʻoku haʻu mo e tēvolo ke ne hanga ʻo vahevahe ua kitautolu. He ko e ʻuhinga ko e folofola ia, te ne tala atu ʻa e hala pea mo e moʻoni. Te ne tala atu ʻa e feituʻu ʻoku ke ʻi ai. Te ne fakatonutonu ko e heletā fakatoumata, talamai te ne māioʻio, te ne kinisi hotau, te ne sāsāuni ʻetau moʻui. Ke u ʻilo ʻeku angahala. Pea u ʻilo ʻa e lelei ʻoku ou fai, pea u ʻilo ʻa e hala totonu ke u fononga ai. ʻIkai ke, ko e talanoa pē he ki ai, ʻoku ou tui ke meaʻi mai pē, ē? Pea u laveʻi ʻa e moʻoni ʻo e heletā fakatoumata, ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, tā ko e misiona ia ʻa Sīsū ki māmani. ʻOku ou tui mahuʻinga mālie pē, veesi 52 mo e veesi 53, muimui hake pē ia he talanoa ʻi he veesi 49 ki he veesi 51, ē? Mahuʻinga ke tau sai, ko e veesi 54 leva ki he 56, mafuli leva talanoa Sīsū, talanoa ia ki he kuonga pe ko e kuonga ko eni ʻoku tau aʻu ki he ngataʻanga. Ko e ngataʻanga hake ʻoku fakatalanoa ʻanenai, ko e taimi ia ʻo e hoko mai ʻa Sīsū. Talamai ʻe hāʻele hake, pea te ne toe foki mai ke fakamaau ʻa māmani. Pea ko e fuʻu palōfisai pē taha ʻoku toe ʻi he Tohi Tapu ke fakakakato he māmani. Tau tui ko e ngaahi meʻa kotoa kuo hoko, ko e palōfisai, aʻu ki he hoko mai ʻa Sīsū, aʻu ki heʻene hāʻele hake, ki heʻene pekia, aʻu ki he meʻa naʻe lea, ʻosi, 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 all fulfilled. Meʻa pē taha ʻoku toe, ko e fakamaau ʻa māmani. Ko e toe hāʻele mai ʻa Sīsū, ke fakamaau ʻa māmani. Sai, folofola leva ʻa Sīsū ia, ʻikai te u ʻosi folofola pē ʻa Sīsū ke meʻa, ke u laveʻi. ʻIkai ke ʻilo ki ai ha taha ʻi he taimi. Hangē ha haʻu ʻe haʻu he kaihaʻa, ʻa e hoko mai ʻaho e fakamaau. ʻAho ia ʻoku ʻikai ke tau ʻamanaki ki ai. Hangē ʻoku ʻikai ke tau ʻilo, ka ʻoku hanga ʻe Sīsū ʻo ʻomai e meʻaʻofa ko ē, ko e meʻaʻofa ia. ʻE tau ʻilo sio ki he kuonga, sio ki he faʻahitaʻu, ʻe pehē kotoa pē ʻe hoko mai ʻa e ʻaho, te tau ʻilo pē, te tau ongoʻi pē. He ʻoku tau mamata pē kuo ʻasi e ngaahi fakaʻilonga ko ē. Mamata kitautolu, kuo ofi ʻaho, teuteu lau mai. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga ke tau toki tali fakaʻikai, kuo ʻosi hoko ia. Tau meʻa tautolu fai, kuo tau ʻosi, ʻa tautolu he taimi ia ʻoku ou tui ʻa moutolu ʻoku maheni ʻe sio mamata ʻakapulu. ʻA ʻoku ke foʻi taimi 80, ka ʻi he taimi ko ē naʻe ui ia ko e taimi lavea. Nē? ʻA ia ko e taimi lavea ko ē, mahalo ko e kiʻi taimi ne toʻo he taimi ko ē naʻe ʻave ai e fānau ki tuʻa, naʻe ʻi ai ha taha lavea, naʻe ʻi ai e ngaahi meʻa naʻe hoko he loto. Ko e kiʻi taimi ko ia ʻe ui ia, hangē ʻoku ui ʻe tautolu taimi lavea. Kuo ʻosi e foʻi taimi kakato e miniti ʻe 80, tau fononga he taimi lavea. Nē? Tatau pē ia mo e fononga, kuo ʻosi e taimi kakato ʻi māmani. E taimi ko ē kuo ʻosi tonu ke hāʻele mai. Tau fononga tautolu ia he kelesi ko e foʻi taimi lavea ia. Nē? Tau kei fakaongo pē ʻa māmani kātoa. He kuo ʻosi hā kotoa, kotoa. ʻA e ngaahi meʻa ʻi he māmani ko eni. Fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻEiki. Sai. Kau lau atu veesi 54 ki he veesi 56. Ngaahi fakaʻilonga eni. Pea ne lea foki ki he kakai ʻo pehē, ka mou ka sio ki ha ʻao ʻoku tuʻu hake ʻi lulunga, ʻoku mou pehē leva ʻe ʻuha, pea ʻoku hoko ʻo pehē. Veesi 55, pea ʻo ka mou ka vakai ʻoku angi mei he tonga e matangi, ʻoku mou pehē ʻe fakaʻaʻafu pea ʻoku hoko. Veesi 56, ʻa e kau ʻafungi, mou vavanga koā ki he mata e fonua mo e langi, pea ʻe fēfē ai homou taʻevavanga ki he kuonga ni? Fakatokangaʻi, lave ʻa Sīsū ia ki he veesi 56, talanoa ia ki he kau Fālesi, talanoa ki he kau sikalaipe. Ko e kakai naʻa nau fekumi, langilangi ʻa e kumi ha ngaahi fakaʻilonga. Ke hangē tala naʻa nau langilangi pea hā mai ngaahi fakaʻilonga ko ia. Ka ko e ʻai ko ē ke tau talanoa ki he kuonga ʻosi, ki he kuonga hāʻele mai, ʻikai ke nau talanoa nautolu ki ai. ʻIkai ke nau fie talanoa nautolu, he ʻoku nau ʻiloʻi ko e ʻaho ia ʻe fakamaau ai ʻa māmani. ʻAho ia ʻe tuʻunuku ai ʻa kinautolu ki he moʻui taʻengata, kae faʻahinga ʻalu ki heli. Manavahē ia e talanoa ki he kuonga fakaʻosi, ʻa e kau Fālesi mo e kau sikalaipe. ʻA ia naʻe ʻuhinga ʻa Sīsū, ʻa e kau ʻafungi. ʻOku mou vavanga koā ki he mata e fonua mo e langi, pea fēfē homou taʻevavanga ki he kuonga ni? Talanoa ʻa Sīsū. Tonu ko e meʻa ʻoku tonu ke vavanga ki ai. Meʻa ʻoku tonu ke tau talaki. Meʻa ʻoku tonu ke tau malangaʻi. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻofa pehē pē kitautolu kau Kalisitiane, kau malanga, kau faifekau, kau setuata. Hangē ʻoku ongoʻi he taimi ni ia, hangē ʻoku tau tala ʻe tautolu ko e talanoa ia, ko e malangaʻi ko e kuonga fakaʻosi ia, hangē ha meʻa ia fakasiasi ia ko ē. ʻOku fakatapu kau tala, hangē meʻa pē ia ʻoku malangaʻi pē ia he siasi Penitekosi, siasi Maama Foʻou, e ngaahi siasi fakakalisitiane ko ia. Ko e Uēsiliana, tokua ʻikai ke tau loko malangaʻi. ʻIkai. Ko e meʻa ko eni ke malangaʻi ki he siasi fakakalisitiane kotoa pē. ʻE Uēsiliana, ʻe Penitekosi, ʻe ngaahi siasi fakakalisitiane. Ko e meʻa tala mai he folofola. Kuo pau ke tau talaki ʻe tautolu ʻoku ofi ʻa māmani ke ngata ʻa māmani ko eni. Kuo tuʻu noa, kuo ngata, hangē ʻoku tau manavahē kitautolu ia he malangaʻi ʻo hangē ko e kau Fālesi. He talanoa he ʻaho ko ia. Fakatātā eni. Ngaahi ʻīmisi kotoa ʻoku tala mai ʻe Sīsū he ʻaho ni, ka mou ka mamata fakaʻafu ʻa e ʻaho, matamata ʻe tō ʻa e ʻuha, pea hoko ia. Tau sio mo pē ki he sisi, ka vale pē ʻoku fakatōlau, tau ʻilo ko e faʻahitaʻu fē ia. Ka vale pē ʻoku failau, ʻoku faʻahitaʻu fē ia. Pea ʻoku tonu ke tau tala, ko e hangē pē ko e talanoa ki ai e folofola, talanoa ki ai e ngaahi kosipeli kotoa pē, ko e tuʻu mou pē ʻa Ko e ngaahi fakaʻilonga, ʻe hoko mai ʻa e ngaahi mofuike, ʻe hoko mai ʻa e ngaahi peau kula, ʻe hoko mai ʻa e ngaahi mahaki fakaʻauha, ʻoku tala mai Tohi Fakahā, ʻe ʻi ai e ngaahi meʻa fakalielia, hūfanga he fakatapu, ʻe tuʻu he loto fale tapu ʻo e ʻOtua. Ngaahi meʻa ʻoku talanoa kotoa ʻe Tohi Fakahā, kuo ʻasi ia. Fakatokangaʻi ange pē, ngaahi mahaki fakaʻauha ʻoku tau fou mai. Ne toki lockdown eni ʻa māmani he ngāue ʻa e Covid 19. Lockdown ʻa māmani. Tau tala mai ia, ʻoku toe fele pē ʻa e ngaahi fokoutua tatau ʻe hoko mai he kahaʻu ʻo toe lahi ange ia. Prediction ʻa e kau faiva ia, ʻoku ʻi ai e kuonga ia e zombie ʻa māmani, hangē ha ngaahi fuʻu tēvolo ʻoku lue holo. Ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa e mahaki hūfanga he fakatapu, ʻe tupulaki ʻa māmani ko eni. There's another lot of lockdown in the future. Ko e ʻuhinga ko e ngāue ʻa e ngaahi, ko e talanoa he folofola. Tāpai ka mou ka mamata leva ki ai, kuo ofi ʻa e kuonga ia. Kuo ofi ʻa e kuonga. ʻOua te tau manavahē hono talaki ia ʻa e ongoongolelei ko ia kau malanga. Ka ngaahi siasi fakakalisitiane. ʻIkai ko ha meʻa pē eni ia ke meʻa pē ʻa e siasi ko ē, ko e meʻa pē ʻa e siasi ko ē, ko e meʻa pē ʻa e siasi ko ē. ʻIkai, ko e meʻa eni ʻa e Tohi Tapu eni. Ko e meʻa ke fafai ni ka tau, ko e meʻa eni ʻa e folofola. Kuo pau ke tau talaki kitautolu. He ko e meʻa eni ʻa e lea ʻa Sīsū, ʻa e kau ʻafungi. ʻUhinga ki he kau Fālesi. ʻUhinga ki he kau pē. Ko ha meʻa ʻoku mou toe ha meʻa ha mou ō vavanga ai, ka hā ke vavanga e kuonga fakaʻosi mo ko, hangē tau fakaʻapu ʻi ka, ko e meʻa pē ʻa e siasi ko ē. Ko e meʻa pē ʻa e tokotaha malanga. Ko au ia, ʻoku ou malanga pē au ia ʻa Sīsū he kolosi, he tau tali ʻi, ko e tuku pē ʻa e kuonga ko ē, toki haʻu pē kuonga ko ē. ʻIkai. Talaki, ʻofongi, he ʻeke kia kitautolu he ʻaho fakapapau, naʻá ke tala, naʻá ke lea, ki he ʻaho ki he ngaahi kuonga ko eni, fakatokangaʻi he ngaahi mahaki, ka ke ngata ai tala mai, ʻe ʻi ai e ngaahi meʻa hūfanga he fakatapu, fakalielia, ʻe hū ki he loto fale ʻo e siasi, tau fakatokangaʻi ʻaho ni. Lolotonga ʻīsiu ʻa e siasi ʻi māmani e ngaahi lotu kotoa ʻa e hū ʻa e homosexual hūfanga he fakatapu. Hū ʻa e ngaahi fakasōtoma mo e Komola ki he loto fale ʻo e siasi. Ka toki fakamalumalu pē kakai ia pea tala mai sai pē ia, fai pē nautolu, fai pē mautolu, tala mai ʻikai. Mavahe mei ai. Mavahe mei ai. Ko e meʻa ʻoku tala mai ko ē he ʻaho ni. Ko e kuonga fakaʻosi ia. Ko e ka tau mamata, hangē ke ngata ai, talanoa e punake, ko e ngaahi ʻaho ni ʻoku tonu, kuo lusa pē, kaukaua pē ʻa loi. Ne fai faʻa ako maʻu pē taimi faʻa ako Tohi Tapu pea mo youth, ē. Ke fakamahino e tuku, hangē kuo normalize ʻi he ngaahi ʻaho ni ia, ke tau mamata kātoa kitautolu he ngaahi ʻaho ni ia, meimei ko e ngaahi mali kotoa pē hūfanga he fakatapu ia, kuo ʻosi maumau e nofo fāmili ia. Hāhāmolofia pē ke tau toe mamata kitautolu he mali e tau fānau he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ha mali ʻoku maʻu e langilangi mo e ngeia ʻo hangē ko e tau fatunga motuʻa e Tonga ʻo hangē ko e nāunau talanoa mai folofola. Ngaahi mali kotoa pē kuo hoko e ngaahi kuo ʻosi maumauʻi e nofo fāmili ia. ʻA e ngaahi nofo e taimi ni, nofo e tau fānau ʻi ʻapi. Nau nofo fakamali pē kinautolu ia, fai mo e fānau mo e meʻa. Ko tokua ko e partner pē. Ko e feʻauaki ia talanoa he folofola. Ko e meʻa ʻoku ʻi ai he ʻaho ni, kuo tonu ia kuo lusa, kuo kaukaua e loi ia. Normalize pē ʻa e angahala ʻi māmani. Tau fakatokangaʻi. ʻOku ʻi ai e ngaahi palopalema ko ē ʻi māmani, ko ʻeku hū foki ke talanoa he ngaahi meʻa ko eni, ko e ngaahi ʻīmisi eni ʻe kau malanga ke tau malangaʻi. ʻOku ʻi ai pē faʻahinga crisis, ko e identity crisis, pe ko e meʻa ʻoku ui ko e ngaahi, hangē ha confusion ʻi māmani, ē? For example, ʻi he gender, ē? Identity crisis. Hangē kuo confuse ʻa ma tupu mai ki taʻahine ia pea nofo pē ʻo fakakaukau ʻikai, naʻe totonu ke u tamasiʻi au. Pe fāʻeleʻi mai ki tamasiʻi ia pea tala mai ʻikai, naʻe totonu ke u taʻahine au. Ko e meʻa ʻoku ui ko identity crisis, pe ko e confusing, ē, regarding e gender. Pea toki ʻi ai naʻe ʻikai ke confuse ʻe he ʻOtua ia e faʻu ʻo e māmani ko eni. Naʻe ʻikai ke confuse ʻe he ʻOtua ia ʻene faʻu ʻo e tangata ia. God has never confused in his creations. Ke faʻu ʻo e tangata ia, pea meimei fefine, pea fefine meimei tangata. Ke tau hanga tautolu ʻo tamai mo faʻē ʻo fakatonuhiaʻi ʻetau kiʻi tamasiʻi, ʻo sai ke ke fefine koe, hoko ai e meʻa ko e ʻaho ni ko e transgender. ʻA e liliu e tangata ke fefine, fefine, pea tau ngaahi. Ko e ngaahi meʻa kātoa ko ia, kuo hoko he ʻaho ni. Haʻu ke feliuliuaki ʻa e ʻea. Ka tau fononga mai ʻene siʻi hoko moʻutāmaki ʻa hotau fonua ʻi Tonga, tō mai e fuʻu tsunami. Ē, tō mai e fuʻu tsunami, ʻalu mo fui ke tala mai tau kei fanongo atu pē ki Hunga Tonga mo Huka Tokelau, ʻoku kei ngāuhuuhu pē. Kei ngālulululu pē. ʻAsi he ʻope, faitā e tama pailate, ʻasi e fuʻu lanu kulokula, hangē ha fuʻu ano afi he Pasifiki. Tala mai ʻe Sīsū he ʻaho ni, ka mou ka mamata ki he fakaʻilonga ko ia. Kuo ofi ʻa e ʻaho ʻo e fakamaau. Meʻa ia ke tau malangaʻi, meʻa ia ke tau kavekalanga he ʻaho ni. Afe mei he kovi, fakatomala, he kuo vave ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻOua te tau toe mālōlō kaungā Kalisitiane, ʻoua pē ko ʻenau, ʻoua te tau toe fakamoleki hotau taimi, politikale, fai e ngaahi paati, fai e ngaahi, ē, mo fakamoleki hotau taimi, he ngaahi matelie ʻo e māmani ko eni. Don't waste our time. Please. Time is short. Kuo ʻosi nounou e māmani, e taimi ʻa e māmani ko eni. Kuo tuʻunuku e fakamaau ia. Meʻa kau, ʻe kau malanga ke tau malangaʻi tautolu he ʻaho ni, malangaʻi e fakatomala, afe mei he kovi. Tau fakatokangaʻi hake hangē ko e ngaahi ʻīsiu ko eni e kolona, huhu mo e hā, mo e hā, fai e ngaahi fakafekiki mo e ngaahi hā kātoa. Ko e meʻa ko tau ngaahi, ko e ʻīmisi, ko e ʻaho ia. Tala mai ʻe Sīsū ka fakaʻaʻafu mai kaungā Kalisitiane. Teuteu laumālie. Naʻa kuo vave ai fetalupite. Maranata! Ko e hau ena kuo fononga mai. Ka ia ʻoku māfana pea ʻoku ou tui fakalotolahi mai kiate kitautolu ia ke tau tuʻu hake ʻo fononga. Life is too short ʻi he māmani ko eni ke tau toe fakamoleki hotau taimi he matelie. Ke tau feinga ke tulitulifua, ke taliui e tangata, pea mo e loto e tangata, fakahōifua pē loto e tangata. Meʻa ʻoku tau fakaʻamu ke malangaʻi he ʻaho ni, kaungā Kalisitiane, ke fakapapauʻi hoʻo moʻui pea fakapapauʻi ʻeku moʻui. Kuo u tauhi e tui toto, kuo u afe mei he kovi, kuo u fakatomala. Kuo u tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tali ʻene folofola ki heʻeku moʻui. Fakapapauʻi he ʻaho ni kuo tohi ho hingoa he tohi ʻo e moʻui. Pea ta nofo ai pē, lau folofola, uki e fāmili, fakaʻamu he fāmili, tau vakataha, vakataha, nofo kia Sīsū. Hurry up, hurry up. Vave mai kia Sīsū, he kuo vave e fakamaau. ʻOku ne ngaahi meʻa kotoa ʻoku ou fakamatala kotoa ko eni ki he ngaahi fakaʻilonga ʻoku tala mai he Tohi Tapu kuo ʻasi mai. Ko e kiʻi konga siʻi, mahalo ko e peseti pē ʻeni ʻe 10 ʻoku ou talanoa atu. Peseti ʻe 90 ia e ngaahi meʻa kuo hoko ʻi māmani. Te ke lava ʻaonga ha taimi lahi ia heʻetau ako Tohi Tapu ia ke tau toe talanoa ki ai. Mapakipaki, siasi, fāmili, ngaahi meʻa kuo hoko kotoa ia ʻi māmani. Ka mou ka mamata leva ki ai. Kuo ofi e hāʻele mai e ʻEiki ke fakamaau e māmani ko ē. Fakamāpopo ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni kaungā Kalisitiane. ʻOua te tau manavahē ai. ʻOua te tau puputuʻu. ʻOua te tau ilifia. He kuo ʻosi tokateu pē ʻe he ʻEiki ia e ʻaho pea mo e founga. Pea kapau ʻoku tau lau ko langi, ko hēvani, ko hotau home, ko hotau ʻapi ia. Pea moʻoni leva e lea, we can't wait to go back home. We can't wait to go back home. Ki he ʻapi ia kuo ne teuteu mai. But at the moment, at the meantime, tau talaki e folofola. Mōmeniti faingamālie pē ko ē kotoa pē ʻoku tau maʻu. Ke talaki e fakatomala, tau afe mei heʻetau ngaahi kovi. Tonga, kaungā Kalisitiane, foki kia Sīsū. He kuo vave e fakamaau. Talanoa ia ʻa e fakamaau pē he ʻaho ni. Ko e kosipeli pea mo e folofola ʻa e ʻOtua, ko e heletā fakatoumata, te ne hanga mai ʻo ʻioʻi kitautolu, fakatonutonu kitautolu, fakaʻilo hala mai kitautolu. Ke fakamahino ko e melino ʻoku hoko mai ʻa Sīsū, ʻikai ko e melino ia ʻa eni ʻoku tau nofo atu ʻi māmani, ke ke fai pē ena, fai pē au eni, koloa pē kitautolu, ʻikai. Ko e melino naʻe hoko mai ʻa Sīsū ko e mavahevahe. Tuku ena. Kapau ʻoku fai ha kovi, tuku ia. Hola kia Sīsū. ʻIkai ke ngata ai, ngaahi veesi fakaʻosi, veesi 54 ki he veesi 56. Fakatomala leva, tau teuteu, laumālie. ʻO hangē, manatuʻi, kamata mai mei he veesi taha vahe, ngaahi veesi kimuʻa vahe taha, aʻu mai ki he fakatupu koloa ʻi langi, teuteu. Tau teuteu he kuo vave e foki mai ʻa e ʻEiki Taʻane. Tau ʻāʻā atu pē. Mou ʻā ʻo leʻo. Tau ʻāʻā atu ke fakaava e matapā, ke hāʻele mai e ʻEiki Taʻane ʻo mai ʻa e kalauni ʻo e moʻui taʻengata. Sio ki he ka tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata, pea tau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Talamonū atu mo e ʻofa, siʻi ngaahi loto fale kotoa pē, ka mou tolu mou meʻa mai, ka tau polokalama ʻa ʻOfongi, tuku ange ki he folofola ke ne hanga ʻo lasi kitautolu, ke ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu. Ngaahi meʻa naʻa tau talanoa, malanga, talaki e folofola kau malanga, ʻOfongi, tau teuteu. Meʻa ko ē kiate au ia ko e fakakaukau e meʻa ke tau malanga pea tau kave kalanga he ʻaho ni, fakapapauʻi ʻoku fakatomala e tokotaha kotoa pē. Hola ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Vave taha. ʻOua te ke toe tuai. Pau ke ke meʻa mai mei ʻapi na, te ke tali ʻa Sīsū, fakaafeʻi ki hoʻo moʻui. Nofo ki he ʻEiki, he kuo vave e fakamaau ʻa e māmani ko eni. Talamonū atu mo e ʻofa, manatuʻi e lotu fāmili, uki mai e vaka taha e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, uki mai e kāinga, uki mai e kaungā fononga. Pea ʻoua te fakamoleki hotau taimi he matelie ʻo e māmani. Tau make use of our time he ngaahi ʻaho ni, kaungā Kalisitiane. Ke fai ai e finangalo, tauhi ʻa e tui totonu, fononga ai. Mo tau ʻamanaki fē pē ʻaho ia ʻe hoko mai. Pe vave mai ʻa mate. Pe vave mai e ʻaho ko ia. Fē pē vave mai. Tau ʻosi mateuteu. Ke aʻu ki he ʻaho ko ia. We can't wait to go back home. Ke tau sio taʻepūlou atu ki he Tamai. Ne ʻafio mai he taloni. Ki heʻene fānau ko kitautolu. ʻOtua mau fakafetaʻi. Mau folofola, mau ongoʻi pē kafo, mau laumālie. Mau ongoʻi pē taimi ni mau puputuʻu ka mau loto lahi ko e ʻuhinga ko koe Sīsū ke fai e fakahinohino. Mau faʻamu ke ʻofongi ai e Kalisitiane, ʻofongi ai ʻa Tonga, ʻofongi ai homau ngaahi laumālie, mau teuteu homau ngaahi laumālie. Tuku ena, tuku e ngaahi kovi kotoa pē, afe mei ai, mau fakatomala. Nofo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, lau hoʻo folofola, moʻui ʻaki faʻa lotu. Pea mau ʻamanaki mo mau teuteu ia, pea mau ʻā mau pē ʻo leʻo. He kuo vave e foki mai ʻa e ʻEiki Taʻane ke fakamaau e māmani. Tāpuekina kinautolu, siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē, siʻi kau mātuʻa faifekau, siʻi kau sētuata, siʻi kau taki lotu kotoa pē, siʻi kaungā Kalisitiane ʻoku tau meʻa mai he ope. Tāpuekina e platform ʻe tau ope mo siʻi hoko atu ʻemau ako, mo e ʻofongi kimautolu he ʻaho ni ʻi hoʻo folofola. Fakatau ki moʻui, fakatau ki monū, pea fakatau ki he moʻui taʻengata ʻemau moʻui naʻe fakatau ki mala, ko e ʻuhinga pē ko koe Sīsū. Tau lotu ʻemau hū he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, meʻa